Israël, imi Hamas d win ixedmen une opération terroriste anda yewwi tilawin, tiqcicin, arrac, imɣaren, isɛedday fell-asen lbaṭel. Nekni anda yella lbaṭel ur t-nqebbel ara. Asmi neẓra belli Israël d win yettheggin iman-is i wakken ad d-yerr ttaṛ, nger-d tiɣri s yiwen n tweet anda i d-nenna nessawel-d i Israël ur ixeddem ara axeṣṣar. Nenna-yas belli axeṣṣar ur d-yettuɣal ara ttaṛ s uxeṣṣar nniḍen. Ilaq abrid n talwit, u nefreḥ imi si tama n l'Égypte ufan abrid, semmḥen-asen i wakken lemɛawna ad ikcem ɣer la bande de Gaza. Nekni aql-aɣ ul-nneɣ d wid ineḍruran, mačči d wid yekkaten ad terwi neɣ ad ssazzlen idammen am akken i t-ixeddem Hamas. U Meḥmud Ɛebbas, ameqqran n l'Autorité palestinienne, yenna-d ayen i d-nenna nekni, ad iqqar belli Hamas ne représente pas les Palestiniens. U yerna Hamas ilaq ad twalim belli mačči d tilelli n uɣref n Palestine i fi yettnadi. Isem-is Ḥaraka al-Muqawama al-Islamiyya. Ur s-qqaren ara Ḥarakat al-Muqawama al-Filisṭiniya. Yettnadi un califat mondial u d timura tiberraniyin i t-isselḥayen. Donc, ma d agella yeḍra-d ubaxix-nni di Israël, Israël yekker diɣen akit i wakken ad ixdem abaxix nniḍen di la bande de Gaza, nekni mgal ibaxixen akken bɣun ilin. D acu? Lezzayer twala wid yebɣan ad ffɣen s iberdan i wakken ad d-bgen lɣiḍ-nsen i Falesṭin. Lezzayer tesṭebṭeb-iten, tewwet-iten, ur ten-teǧǧa ara ad lḥun. D acu? Akken i t-twala, abeɛda di Lmerruk, tikliwin annect-ilatent i lemɛawna n Falesṭin, dinna nnan-as ur nezmir ad neqqim nekni d ineggura. Ihi, gren-d tiɣri. D acu? Buc i tiɣri d-gren? FLN, RND, Hamas, l'UNPA n uxni n Bumedyen, c'est-à-dire l'Union nationale des paysans algériens, l'UNJA, neɣ l'Observatoire de la jeunesse i d-ixdem Tebboune ussan-aginikat, le Front national algérien, qui n'existe même pas, d akabar, l'UNFA, l'Union nationale des femmes algériennes, les scouts musulmans, wiginikat merra, uɣalen-d si lweqt-nni n Bumedyen, rran-ten-id d imaynuten. D acu? Gar-asen, igerw-d yiwen ur yuklal ara ad yessimes isem-is daxel, le FFS. Seddan-d le FFS belli yessawel-d ula d netta. Waginikat, waqila d aregmat i gma-tneɣ Ḥusin Ayt Ḥmed, i nessaram ad yesgunfu kan di talwit. Wid yettmeslayen s yisem-is ass-aginikat, gren iman-nsen gar yeɛdawen, fkan tayet i yeɛdawen yennuɣ mgal-nsen Ḥusin Ayt Ḥmed, waginikat d lexdeɛ ixedɛen amennuɣ n wid i ten-izwaren, u akk d umennuɣ n umeqqran-nsen ara yesgunfun di talwit, am akken i t-id-nniɣ. D acu? Les instructions ar les marches-aginikat, d'abord, ugaden ad d-yuɣal lḥirak. Ma d agella unfen-asen i yimdanen ad lḥun akken bɣan deg iberdan, ad teglu s iqerray-nsen i tikkelt nniḍen. Tis snat, nnan-as d nekni, adabu yenna-yas d nekkini ara iheggin tikliwin-agi, donc yessawel-d akk i iqeffafen yesɛa yakan i wakken ad lḥun lexmis-agi iɛeddan. U lexmis-agi iɛeddan, deg wass deg ixeddmen medden, donc ur yettili ara aṭas n lɣaci, u yerna kullec sbedden-t-id ɣef Tizi Uzzu. Di Tizi Uzzu, d acu i d-yeḍran? D'abord, i yesqedcen, i iqedcen ɣef waya, d yiwen ufesyan, la DGSI yakk d DRS, imi qqaren Riḍa yellan di Sḥawla. U d win i d-ixedmen, i d-ifkan les ordres i wakken ad xedmen les banderoles. Les banderoles-agi di Tizi Uzzu xedmen tlata, yiwet s taɛrabt, yiwet s tefransist, yiwet s teqbaylit. Ferḥeɣ imi i tikkelt tamenzut nḥettem adabu amharsan ad issexdem taqbaylit di les banderoles. D acu nnan-as? Ur s-nefki ara lewkala i Ferḥat Mhenni i wakken ad yemmeslay s yisem-nneɣ. Yessetma, ayetma, nekkini werǧin ad meslayeɣ s wid yumsen, s yisem n wid yumsen. Werǧin ad meslayeɣ s iceyyaten n udabu amhersan. Werǧin ad meslayeɣ s yisem n wid yenzan, s yisem n icekkamen, s yisem n wid ikerhen Iqbayliyen, ikerhen taqbaylit-nsen, wid yessusufen s igenni, ttuɣalent-d ɣer wudmawen-nsen. Nekkini ttmeslayeɣ s wid iḥemmlen tafenṭazit, iḥemmlen tirrugza, iḥemmlen iseɣ, iḥemmlen azalen n lemqadra, azalen n tlelli, wid yebɣan i wakken tarwa taqbaylit azekka ad tezdi lqedd-is u ad tidir di tlelli gar leǧnas am nettat am tiyaḍ. Nekkni nettmeslay i wakken tamurt taqbaylit ad tesɛu azal-is. Ayɣer ur xdimen ara ayagi nikat di Lezzayer? Ayɣer ur t-xdimen ara di Wehran? Ayɣer ur t-xdimen ara di Qsenṭina, di Ǧelfa? Di Tizi Uzzu, i wakken kan ad inin d Iqbayliyen i yellan mgal Ferḥat Mhenni. D acu, tikli-agi nikat, anwa i d-wwin deg-s? Ḥettmen les fonctionnaires i wakken ad d-ffɣen bessif fell-asen neɣ wala ad ten-staxren di lxedma. Wwin-ten-id bessif, mačči d wid d-iffɣen s abrid i wakken ad d-wten seg-neɣ. U yerna ulac aṭas n lɣaci. Mi ara twaliḍ, mi ara tqarneḍ gar tikli n le MAK, le 20 avril, yakk tikli-agi nikat ɣef Falesṭin, nwala belli c'est un échec i udabu amhersan azzayri. Là encore, la Kabylie a marqué un point, un point énorme. U yerna, wid i d-iffɣen s iberdan, mačči d ḥaca les fonctionnaires. Deg wakken drus les fonctionnaires i sɛan, ruḥen wwin-d imdanen am akken i xeddmen di lḥirak-nni, neɣ tikwal di lweqt n lbuṭ, ttawin-d iberraniyen n tmurt, ɣef tmurt taqbaylit, i wakken ad lḥun yid-neɣ, i wakken ad meslayen yid-neɣ. U yerna, i wakken ad inin belli atan mgal l'indépendance n tmurt taqbaylit i llan. U yerna, ur sɛin ara même pas laman, neɣ ur d-ufin ara Iqbayliyen ara yilin les meneurs, wid ara d-iqqaren les slogans s teqbaylit. D Aɛraben i d-wwin, heddren, ḥefḍen kra n wawalen s teqbaylit, heddren-ten-id, qqaren-t-id akka. U yerna ttɛeggiḍen di taggara, Allahu akbar, Allahu akbar. D acu-t wayagi? Tusam-d i tlelli n Falesṭin neɣ i l'islamisme? Ala, bɣan kan ad cemmten tamurt taqbaylit i wakken ad d-inin i leǧnas iberraniyen d akken tamurt taqbaylit tedda yakk d irebraben at ičumar. Ala, kra dagi nikat a été un échec pour le pouvoir algérien. Yessetma, ayetma. Ma d nekk, llan wid ur iyi-fkin ara lewkala. Init-iyi-d anwa wagi imi tt-tefkam lewkala-agi. D wid yesserɣayen tarwa-nneɣ, wid yenɣan 130 d amdan en 2001, wid yewwin nnig 2000 n yemdanen lḥebs i 2021 ar ass-a, tefkam lewkala i wid yesserɣayen tamurt taqbaylit i 2021, tamurt n Larebɛa n At Yiraten, tefkam lewkala i wid yesserɣayen ar tura Tala Ḥemza yakk d Bgayet akken ma tella, wid yekkaten ad ɣ-sdermen. Int-aɣ-id aniwa imi tefkam laman, a wid d-yeqqaren belli ur nefki ara lewkala i Ferḥat Mhenni. U yerna wen-d-iniɣ, icekkamen-agi nikat neɣ wigi yessamsen iman-nsen, ur bɣiɣ ara ad yi-d-fken lewkala i wakken ad meslayeɣ ɣef yisem-nsen. Ala, ḥala wid yumsen ara yemslayen s yisem-nsen. Nekkni neṭṭef deg yiseɣ, di talwit, di lemqadra, deg wawal ẓiden. Nekk d win yettnaɣen s yisem n Yeqbayliyen at yiseɣ, wid yeṭṭfen di tjaddit, wid yessnen taqbaylit, wid yegguman ad ttewten kucibu zdat udabu amhersan, wid yegguman tamurt taqbaylit ad tt-rẓen deg ujgu n uɛrur. Nekk berraɣ seg wid yettceyyiten i udabu amhersan, wid yettceyyiten i wid yesɛeddayen lbaṭel. Lemzeyya i kunwi, at wudmawen zeddigen, wid yeṭṭfen di teqbaylit, wid yettnaɣen, xas ssusmen, xas s tsusmi, i wakken taqbaylit ad terfed iman-is. S teqbaylit nekkni i neqqar, win yebɣan lewqam ad yezwir deg at wexxam. Amek? Wigi yelḥan ar Falesṭin. Nenna-d belli ul-nneɣ d Ifalesṭiniyen ineḍruran, mačči d wid ixeddmen lbaṭel s urebrab n Ḥamas. D acu? Ur teḥwaǧem ara ad traǧum Falesṭin i wakken ad d-teffɣem s iberdan. Tamurt taqbaylit nɣan-aɣ, zzan-aɣ, zzan tiẓegwa-nneɣ, ɛeggben-aɣ. Yiwen ur t-iqriḥ ara lḥal, yiwen ur yennaẓef ara ad d-yeffeɣ s abrid neɣ ad d-yessufeɣ awal, ad d-yini d lbaṭel i txeddem Lezzayer deg uɣref aqbayli. Imi d Falesṭin ad d-ffɣent s iberdan. Walit Izzayriyen, ffɣen akk s iberdan. Amek werǧin d-ffiɣen i lbaṭel, i wakken ad d-wten si lbaṭel txeddem Lezzayer di tmurt taqbaylit. Ur aɣ-ḥsiben ara d atmaten, ur aɣ-ḥsiben ara d Izzayriyen. Ḥesben-aɣ d iɛdawen. Ḥesben-aɣ d Iqbayliyen. U Aqbayli ar ɣur-sen yettwaḥseb am akken d uday. Ur ḥwaǧen ara ad ruḥen ar Falesṭin u ad aɣ-ttun nekkni. Ala, ad zwiren seg-neɣ, amer ukan d akken tuqim. Ihi wagi qqaren-as d racisme n lḥukuma n Lezzayer mgal tamurt taqbaylit. Walit iceyyaten, ad ɛeggḍen akken i sen-ihwa, ad d-inin akken i sen-ihwa. Nekk ẓriɣ s yisem n wid i s-ittmeslayeɣ. Ẓriɣ d akken, akken i s-yenna Meɛtub, aɛerqub-iw yeṣfa. Ihi, wid yebɣan ad ddun d lbaṭel, ẓret belli tividyutin-agi-nikat i d-yettwaxedmen yis-wen, a wid yeddan, ad qqiment i lebda. Amezruy ad ken-id-yeǧǧ di tecmat. Ineggura-nwen ad walin, ad setḥin yis-wen, kunwi yeddan d lbaṭel deg umkan n tmurt taqbaylit. Dɣa, imi d-nemmeslay ɣef wayagi-nikat, di lweqt ideg wigi-nikat teddzen s igerdan-nsen iberdan, i wakken ad ɛiwnen lbaṭel yellan yettwaxdam mgal aɣref aqbayli, Iqbayliyen n tidet d wid sɛeddayen di ccṛeɛ di lbaṭel. D acu? Ad rajuɣ qbel ad ifak uprusi-agi-dikat n Larebɛa n At Iraten, ad d-uɣaleɣ ar ɣur-s ad d-mmeslayeɣ. Maca, tella yiwet n tɣawsa ad tt-id-iniɣ. Tilifizyu mi qqaren Nnahar, d tin ixedmen le direct ɣef prusiyen-agi-nikat. Di tazwara, ur newhem ayɣer ur ǧǧin ara imdanen ad ḥedṛen deg uprusi-agi. Yerna ibugaṭuten izemren ad dafɛen, ad sseḥbibren ɣef wid i akuzin di lbaṭel, ceggɛen-asen-d les convocations akken nutni s timmad-nsen ad ɛeddin di ccṛeɛ anda nniḍen, iwakken ur zemmren ara ad fken tayet i wid yettwawḍen ara iɛeddin di lbaṭel. Tayeḍ, tilifizyu-agi nikat n Nnahar tenna-d snat n leḥwayeǧ, snat n tɣawsiwin. D akken di ccreɛ-agi nikat iban-d belli Ferḥat Mhenni yettmeslay yakk d imeɣnasen-is di lweqt-nni s wudem n Messenger. Yessetma, ayetma, ur sɛiɣ ara même pas le compte n Messenger. Serrḥeɣ i udabu azzayri, i tmura n medden akken ma llant, ad vérifient ma d agella sɛiɣ le compte n Messenger, ma akka i t-id-yura Nnahar-agi nikat. Tis snat, ula d gma-tneɣ Buɛziz Ayt Cbib meskin, yellan di lḥebs, nnan-as yettekki di txazabit-agi nikat n Ǧamal Ben Smaɛil, asmi sserɣen Larebɛa n At Iraten, netta di lḥebs i yella. Ayah ruḥut. Ha? Leɛǧubat i d-ssufuɣen, wakk-agi nikat qqaren belli ad xedmen ccreɛ. Ẓra ɛemma. Xas ad t-id-ɛiwdeɣ tikkelt nniḍen. Aprusi n Larebɛa n At Iraten, neɣ taxazabit n Larebɛa n At Iraten, le complot anti-kabyle de Larebɛa n At Iraten a été concocté, exécuté par les services algériens. D le DRS, d iserdasen i ixedmen le plan-agi nikat, iwakken kan ad tt-id-rren ɣef le MAK. U yerna twalam deg uprusi-agi, kra n win yusan, ad s-inin, ma tettikkiḍ di le MAK. Ma tettikkiḍ di le MAK, tu es coupable. Xas ulac-ik dinna. U yerna, imeɣnasen n le MAK, yiwen ur yelli dinna. Yehwa-yasen kan, ggaren-tt-id fell-aneɣ. U kra da, iwakken zeɛma ad demandin aqerruy-iw, ad demandin l'extradition i tmurt n Fransa. Nnan-d belli ufan yiwen n tilifun anda ufan ttbut daxel di tilifun n Ǧamal Ben Smaɛil même, ufan deg-s tilifun, ufan deg-s ttbut, d akken nekkini sɛiɣ lexbarat, neɣ sɛiɣ isaɣan nekk akk d wid t-inɣan, neɣ nekk akk yid-s. Ayah ruḥut. Nniɣ-d yakan di lweqt-nni, ma yella kan ttbut, cqarrweɣ-ten ad t-id-awin. Atah tilifun-iw ar ɣur-i, ad t-fkeɣ à une commission d'enquête internationale. U yerna toute l'affaire-agi nikat, Lezzayer est disqualifiée. Les services algériens sont disqualifiés pour mener les investigations. On ne confie pas une enquête à un assassin. Que ce soit clair une bonne fois pour toutes. Et seule une commission d'enquête internationale est susceptible de faire toute la lumière sur cette affaire. Tura, ma d agella, ils se sont rendu compte, faqen d yiman-nsen, wigi tt-ixedmen akka, iserdasen n Lezzayer, belli ɣelṭen, neɣ taqellaɛt i yi-undin ur yi-teṭṭif ara, ur teṭṭif ara le MAK. Bɣan ad d-brun i yimeḥbas. Ayagi d ayen i s ara nefreḥ. Au moins yuɣal-d leɛqel imdanen. Ma d agella d akemmel ɣer zdat di lbaṭel, ẓret belli ḥaca Lezzayer ara ixeṣren. Yessetma, ayetma, ayagi ad aɣ-d-yawi ɣef umeslay, ar umeslay ɣef imeḥbas. Aṭas n imeḥbas i mazal ur ɛeddan ara di ccreɛ. Sin iseggasen aya, d nutni di la détention préventive, u yerna acemma ur t-sɛin di ddusi-nsen. U dɣa balak ulac, axaṭer ulac i yellan daxel les dossiers i ttḍeggiren aprusi deg waggur ar wayeḍ, deg useggas ar wayeḍ. Ad greɣ tiɣri i wakken imeɣnasen akken ma llan, imeḥbas n lbaṭel akken ma llan, ad ttwaserḥen. Nekni ad nesteɛref s wayen yelhan, ma d ayen n diri, d axeṣṣar yettwaxdamen mgal aɣref aqbayli, ẓret belli ur ten-nettsemmiḥ ara. Am akken ur nettsemmiḥ ara i Lezzayer i wakken ad tessedrem Bgayet d Tala Ḥemza. Awal-iw ass-a